मोत्तम भारत देश वासी 2001 नगा अगा मीटिंग दोस्ते। असके मा जाति ने आईटीडीए तल मोड़ बचले ट्राइबल मिनिस्टर कीतुर, मत्ते रामराव साहब आई, भीमराव साहब आई। तर मा जातितुन बचले आईटीडीए तल और बच्चों धन्यवाद तल मंतोर इते। समदीरकुन जय सेवा। नेंडु मावा गोंडी धर्मता पवित्र पूस महानता नेकी ताक्सेर मंता जंगु लिंगुना, जंगु बाईना। नेंडु बज्जुगुड़ा जैनूर मंडल तगा कुमरम भीम जिल्ला तेलंगाना तगा वायवलाता माउर बज्जुगुड़ा पटेल अनि माउर दीक्षा पीठाधिपति कुमरा भगवंतराव पटेल, अध्यक्षुल आत्रम रघुनाथ साहब, आड़ा शेकु साहब, इन माउर जंगु लिंगुरु इगे वायवलाता जंगु लिंगुना पूजा कार्यक्रम मंता आने अन्नदान कार्यक्रम मंता। जय सेवा। माकुन केतोर पटेल साहबुन कोटि कोटि जय सेवा। अनि हाने इद नाटनूर महाजन। धन्यवाद तल मंतोर इते।